Ben goll mygeayrt ayns shoh er y thieyn, geddyn paart bee dy gee, as va'n dooinney eck, t'eh marroo nish, va'n dooinney eck skeabey yn thieyn. As v'ee çheet dys thie mish beaghey, as va'n shenn ben briaght jee, cha row yn dooinney maree, as c'raad ta'n dooinney ayd jiu, v'ee gra. O, t'eh ersooyl dys Purt ny h-Inshey jiu, v'ee gra. O, as va'n shenn ben gra, ayns yn cashtal likely, va'n shenn ben gra. As cha row yn ben shen, cha row yn ben elley toiggal c'red v'ee gra. Cha row. C'raad v'ou ruggit? Mish? She. C'raad v'ou ruggit? Heose mullagh yn Cooyrt. Row shiu? No. Bunnys yn clieau. Ayns yn boayl ta'n aspick, goll er yn aspick. Yeah. Yn boayl ta'n aspick. Yn aspick. Yn aspick. Row shiu gobbraghey ec Cooyrt yn Aspick, nagh row shiu? Va mee gobbraghey ayns yn garey blein ennagh. Cre'n sorçh dy gobbraghey row shiu jannoo? O, goll mygeayrt ayns yn, as kiabbey yn, what do you call digging? Cleiy. Cleiy. Cleiy yn thalloo. V'ou gareyder. Nagh row shiu troggal cleighyn? O, va mee jannoo shen er yn, neesht. Ayns Ballylaa? Va mee gobbraghey ayns Ballylaa son dooinney, yn ennym echey Burgess. Burgess. Burgess, t'eh beaghey ayns Ballacooilley. As row shiu rieau giarrey moain ayns ny curraghyn, Harry? Cha row mee rieau ec yn red shen noadyr. Cha row? Cha row. Vel cooinaghtyn ayd er yn dooinney, as v'eh giarrey moain ayns ny curraghyn, as va far-ennym echey, v'eh enmyssit Cain ny Petticoat? O, ren mee fakin eh shen. Ren? Cain, ren mee fakin yn dooinney shen. V'eh dooinney quaagh, nagh row eh? O, t'eh marroo nish. Eh? Row eh dooinney ny ben, row eh? Va mee pleateil rish, va mee ayns yn thie shen laa ennagh. Row? Row eh dooinney quaagh? T'eh marroo nish. V'eh giarrey moain, nagh row eh? O, v'eh giarrey moain, v'eh. Nagh row eh jannoo red erbee elley? O, cha row, cha s'ayms, giarrey moain, cha row eh jannoo monney, cha row eh jannoo red erbee, cha row eh cleiy ny red erbee. No. O, v'eh dooinney quaagh, ta mee credjal. Oh, yeah. As c'raad v'ou goll dy scoill, Harry? Ayns Ballylaa. Ayns Ballylaa. As quoi va freayll yn scoill ec y traa shen? O, dooinney ass Purt ny h-Inshey. Cre va'n ennym echey? Yn ennym echey Watterson. Watterson. Kodhere? Kodhere. Kodhere. As row eh dooinney croobagh? Cha row. V'eh, As Kodhere va'n ennym echey? Kodhere va'n ennym echey? O, t'eh. As row monney paitçhyn ayns y scoill ec y traa shen? O, ram paitçhyn ayn. Row? As row monney Gaelg goll ec y traa shen? O, cha row peiagh erbee pleateil Gaelg ayns yn scoill shen. Cha row. Va dooinney va pleateil dys mish yn Gaelg. Va'n ennym echey Roberts. Roberts. V'eh gobbraghey, v'eh gobbraghey er y thalloo. Geiyrt yn cabbyl. Traaue as jannoo reddyn. As v'eshyn, t'eh marroo, t'eh marroo nish. Va'n ennym echey Roberts. Roberts. As row monney Gaelg goll ec y traa shen? O, va'n shenn sleih pleateil eh. Ooilley yn shenn sleih. O, va'n shenn sleih bunnys. Vel cooinaghtyn ayd er Johnny yn Cregg? O, ta'n inneen echey ayns yn thie shoh. O, vel ee? T'eh marroo eh hene. T'eh. T'eh marroo. O, t'eh marroo. Row eshyn son taggloo Gaelg? O, cha row eh feer mie. Cha row? Cha row. Foddee va fockle ny ghaa echey. Row monney Gaelg ec Tom Quilliam? O, ram Gaelg ec Tom. Tom Yearney. Tom Yearney. Row. Ram Gaelg echey. As c'raad v'ad cummal yn scoill, row eh thie thooit? O, cha row eh thie thooit edyr, yn scoill, yn boayl va'n scoill, t'ee bunnys sheese ec yn cheeill. O, yn shenn cheeill. Yn keeill noa Ballaugh. Keeill noa Ballaugh. T'ee bunnys ec yn cheeill. Yn traa t'ou goll voish yn traid sheese dys yn, ta'n scoill ec yn rhullick, gys shen. O, nee? Ec yn rhullick. Shen yn boayl ta'n scoill. Cre'n eash va shiuish tra ren shiu faagail yn scoill? O, ren mee faagail yn scoill yn traa va mee 13 bleeaney. 13? 13 bleeaney. Cha row mee ayns yn scoill er-ennym. Nagh ren shiu coontey monney jeh'n scoill? O, v'ee scoill mie. Row? V'ee scoill mie. Kys va'n mainshter freayll rick ort? Lesh maidjey? O. Maidjey echey? Cha row eh son loayrt Gaelg edyr. Nagh row? Cha row yn mainshter scoill son loayrt Gaelg edyr. Row eh son bwoalley ny paitçhyn lesh maidjey? O, v'eh son jannoo shen, maree. Row eh? T'ad ooilley myr shen. Dooyrt Juan Kneen yn Gaaue v'ad freayll rick orrin lesh kip. O. T'eh licklee dy row. As cha row shiu rieau ayns ny Curraghyn monney eisht? O, cha row mee monney ayns yn boayl shen. Cha row mee goll sheese ayns shen monney. Nagh row shiu lostey yn voain monney? O, va'n shenn sleih va mee beaghey marish, v'ad lostey paart. As paart dy gheayl neesht. C'raad v'ad geddyn yn geayl voish? Yn geayl? O, voish Rhumsaa. Voish Rhumsaa? Voish Rhumsaa. O. Ren oo rieau gobbyr sy magheryn ec yn ouyr? Tra v'ad goaill stiagh yn ouyr? O, as row, v'ad goaill yn arroo stiagh as. O, ta mee smooinaghtyn. Buinn yn arroo as. Ta mee smooinaghtyn dy row. As v'ou troggal cleighyn neesht? As c'raad v'ou jannoo shen? O, jannoo yn cleighyn. Cleighyn. O, heose ec yn Cooyrt, yn boayl yn aspick. Boayl yn aspick. As quoi va'n aspick ec y traa shen? Cre va'n ennym echey? Hill. Hill. Cre'n sorçh dy dooinney v'eshyn? O, v'eh dooinney mie. Row? Shen va guilley echey as v'eh beaghey, t'eh marroo nish, ren eh geddyn baase ayns Rhumsaa. O. Va'n ennym echey Alfie Hill. Ren eh geddyn baase ayns boayl va'n ennym echey Myrtle Hill, ta mee smooinaghtyn. O. Cha row shiu rieau ayns y Chooyrt, cha row? Cha row. Cha row? Ayns yn thie cooyrt. Ayns yn thie cooyrt? O, cha row mee rieau ayns yn thie. Va mee ayns yn cabbal. Row? O, cha row. O, keayrtyn, ram keayrtyn ayns yn cabbal. Row? Ta shen boayl mie, vel eh? O, cha row eh olk edyr. Cha row. As nagh row shiu geddyn jough dy chooilley blein voish yn aspick? O, as biscuityn as, geddyn treat. Va mee geddyn treat. Dy chooilley blein row oo geddyn eh? O. Shen Laa Houney? O, shen eh. Row eh son Laa Houney? Yn laa ec yn Nollick. Ec yn Nollick. Ec yn Nollick. Row oo geddyn pynt ny jees dy jough as. As arran as. Reddyn. Ren shiu gobbragh ec yn Cooyrt yn Aspick son foddey? O, cha row mee feer foddey gobbragh son aspick edyr. Quoid va shiu geddyn dagh shiaghtin? Va mee gobbragh marish yn shenn sleih ayns yn boayl va mee beaghey marish. Quoid dy argid row shiu geddyn ec y traa shen? O, va mee gobbragh er yn Cooyrt as va mee geddyn 13 skillin y shiaghtin. Shen ooilley? Shen ooilley. O, cha row shen monney edyr. Cha row shen monney. Cha row. 13 skillin. Oh, well, yeah. Row shiu geddyn jinnair ayns shen? Row shiu geddyn jinnair ayns shen? O, va mee geddyn ooilley. Ooilley. Ooilley bee ayns yn thie. Well. Ren shiu rieau goll dys Doolish ayns baatyn? O, cha row. Voish Rhumsaa. Cha row. Ta mee clashtyn v'ad cliaghtey dy goll dy Ghoolish, yn margey. Yn margey mooar, voish Rhumsaa. O. Tra t'ad creck ollagh as dy chooilley sorçh. O, ta. Myr shen. Ta mee toiggal. V'ad cummal fer jeu ayns Ballalaa neesht, nagh row ad? C'raad ayns Ballalaa v'ad cummal ad? Cre'd? Yn margey. Ayns Ballalaa? O, ta mee, ayns Pollynagh ayns Ballalaa shen. Ta mee jarrood, ta mee, nish, gyn bobbey. V'ad creck ram ollagh. O, va. Va. As va tree ny kiare jeu ayns y Glion Vooar er y chladdagh, nagh row? O, va, va. Va. Ren shiu rieau clashtyn jeh'n Margey ny Berrishyn? Ren mee clashtyn paart. Cre'd v'ad creck ec yn margey shen? Cre'd v'ad creck ec yn margey shen? O, as shen ass my chione, t'eh jarroodit aym nish. Well. Row shiu rieau poost, Harry? Cha row. Cha row? Well, shen job olk, ghooinney. Kys va shen? Kys va shen, well? O, cha row mee. Row shiu rieau geddyn ben? Ren. Ren. Nagh row ben erbee goll ayns y traa shen v'ou laikal? O, cha row monney elley. Cha row? Cha row. Cha row ad feeu. Cha row ad feeu, cha row. Cha row. Ad feeu geddyn, cha row ad. Vel enney ayd yn dooinney Danny Caine, voish Lunnin Veg? Oh, yn dooinney shen, mie dy liooar. T'eh beaghey ayns Rhumsaa nish. Oh, yn fer shen shenn, fakin dy vel eh. V'eh 90 blein dy eash jea. Ta mee smooinaghtyn dy vel eh. Cre'n eash ta shiuish eisht, Harry? Oh, ta mee, cre'd, what's 70? 70? 70. 70. Well. Yeah. Oh, cha nel oo feer shenn foast, edyr. Oh, ta. Oh, ta shen eash mie. Yeah. Row shiu rieau er ny sleityn monney tra v'ou aeg? Cha row. Row? Cre'n traa t'eh nish? Nish? Cre'n traa t'eh gra nish, yn laa? Well, t'eh lieh oor lurg 4. Lurg 4? Lurg 4, yeah. Oh, well, cha nel eh feer anmagh foast. Oh, cha nel. Cha nel, cha nel eh feer anmagh foast. Vel oo lesh eh foast? Oh, ren mee geddyn paart. Ren? Ren. Tammylt er dy henney. Stoo mie, row? Oh, well, feer vie. Row? Cha row. Row oo geddyn skeddan? Cha ren mee geddyn monney skeddan yn blein shoh. Ren? Ren. Kys foddey vel oo ayns y boayl shoh? Oh, ta mee blein ayns yn boayl shoh nish. Blein, huh? Blein. Insh dooin mysh yn traa v'ou geddyn eeast voish yn awin ec Cooyrt yn Aspick, as haink yn aspick lesh y moddey. Oh, ren, ren eh tayrtyn mee ayns yn glion. Oh, ayns yn glion, Glion yn Aspick? Oh, ta, va'n aspick shen marym neesht. Cre v'ou jannoo? Row oo geddyn yn eeast? Oh. Geiyrt er y breck, nagh row shiu? Oh, ta. Well, as fliugh agglagh yn laa shen. Ren mee roie ayns yn awin. As ren mee roie ayns yn awin voish. As ren mee roie ooilley yn boayl, dys yn boayl va mee beaghey, roie ayns yn awin. Ren? Cha row traa aym dy geddyn roie er y thalloo, va mee agglit echey. Row? Yes. Vel skeealyn erbee ayd mysh deiney scooyrit? Oh. Well, bentyn da dooinney ren geddyn scooyrit as haink eh magh ass yn thie oast un oie, as honnick eh yn eayst ayns yn aer. O, well, t'eh gra er y dooinney shen, mie dy liooar. Ren mee fakin dooinney shen dy liooar. Dy liooar. Ginsh dooin, cre v'eh gra? T'eh marroo nish. Ren eh shen jeeaghyn er yn eayst ayns yn aer, as ren eh gra, t'ou lane yn oie noght, as ta mish lane dy chooilley oie. Ren eh jeeaghyn ayns yn aer, ren eh gra shen. Ren. Ren, ren eh, mie dy liooar. T'eh marroo nish. V'eh dooinney creoi, nagh row eh? O, va. Va'n lhune deyr echey eisht. V'eh gobbragh son yn saggyrt. O. Va. Saggyrt yn skeerey? Saggyrt va ayn ayns Ballaugh yn traa shen. Quoi va'n saggyrt shen? O, Kermode. Kermode. Yes, Kermode. Yeah. Kermode and there, you know. Nee. O, ta mee booiagh fakin shiuish. Va mee troailt mygeayrt dys paart ny laghyn er dy henney, cha row mee fakin shiuish nish. O, ren yn peiagh gra dys mish, dy vel ad ersooyl dy geddyn poosit. O, cha bee eh foddey dys bee eh poost. Eh? Cha bee eh foddey dys bee eh poost. Yn fer shoh, oh yes. O. Y Karagher. O. Cha nel shen kiart erbee. T'eh jannoo ram sooree. Vel eh? O, t'eh. O. T'eh bunnys poost, ansherbee. O, yeah. Ren shiu rieau jannoo monney sooree tra v'ou aeg? O, row. O. Row mee rieau geddyn. Row shiu geddyn ny mraane? Row mee rieau. Row. Row. Cre'n fa va shen? Nagh row monney mraane mygeayrt Ballaugh? No, ram jeu mygeayrt. Va. As nagh row ad feer mie? O, mie liooar. Ad bwaagh, row ad? She. Shen yn aght, vel eh? Ren shiu rieau goll mygeayrt yn ellan monney, nagh ren? Eh? Ren shiu rieau goll mygeayrt yn ellan shoh monney tra v'ou aeg? O, row. Row. Row shiu rieau er y jiass jeh'n ellan? O, va mee er y jiass keayrt. Row? Ayns Creneash. Ayns Balley Chashtal as Rushen. As va mee goll dys Purt ny Hinshey keayrt. Va mee. Ginsh dooin mysh y traa v'ou uss ayns Rhumsaa lesh dty yishig, geddyn reddyn ayns shapp. As v'ou kionnaghey soddagyn, as huitt soddag er y grunt. Vel oo cooinaghtyn er y traa shen? O, ta mee toiggal shen mie liooar. As cre dooyrt dty yishig er y traa shen? Eh? Cre va'n yishig ayd gra tra va'n soddag er y grunt? O, cha ren eh gra monney. Nagh ren eh gra ta'n soddag shoh mie dy liooar? O. Ta paart dy joan er. Shen, ren eh gra shen. Mie dy liooar dy gee. She, gra shen. Ren eh gra shen? Row shiu rieau ayns y chashtal, ayns Balley Chashtal? O, mish? O, row. Nagh row? Row mee rieau. Row shiu rieau ec y skeddan? O, row. As nagh ren shiu goll er y baatey skeddan un cheayrt? No, row mee rieau er baatey shen. Nagh row shiu rieau er y keayn? O, va mee keayrt mooie ayns baatey beg. Son, cre'n sorçh dy eeast v'ou geddyn eisht? O, son yn skeead, yn ennym echey? Boiddagh. Well, skeead va jiarg, eeast jiarg. O, okay. Jiarg. Crodane, nagh nee? Crodane, as crodane. Crodane. Crodane, shen eh. Shen eh. Gurnard. Ayns y Vaarle. Knowdy t'ad gra ayns Purt ny Hinshey. Va shinyn magh ayns Skylley Vreeshey mysh shiaghtin er dy henney, yes. As hie shin dys thie Juan Tom Kaighin. O. As t'eh cummal ayns slaynt mie, yes? T'eh beaghey ayns Skylley Vreeshey. O. Well, vel enney ayd er yn dooinney shen? Ta mee smooinaghtyn dy row. Ta Gaelg mie ec yn dooinney shen, yes? Liklee dy vel. O, t'eh. Vel enney ayd er dooinney ayns Skylley Maayl? Craine ta'n ennym echey. As t'ad gra dy vel ram Gaelg echey. Ram Gaelg ec yn fer shen, ta mee smooinaghtyn. Well, t'eh beaghey ayns y ayns y ayns y traid ayns shen. Cha s'ayms vel yn fer shen. T'eh bio foast, ta mee smooinaghtyn. Cha s'ayms vel eh bio nish. O, t'eh bio foast. Vel eh? Cha nel mee fakin yn fer shen son bleeaney nish. T'ad gra dy vel ram Gaelg echey. Ta paart echey, ta mish smooinaghtyn. Cha nel shin er n'akin eh foast. Cre'n traa ta shiuish goll troailt ayns yn red mooar? O, cha nel shin son troailt, ta barroose ain ayns shoh. O, vel eh? O. Boayl ny jouyl beg ain. O. Barroose beg. Çheu-mooie jeh'n boayl shoh. Cha nel shin son fuirraght foddey nish. O. Ta shin ooilley laccal goll thie, geddyn bine dy hey. O, bee shiu goll geddyn yn hey. Bee. Vel yn dooinney cleragh ayns shoh jiu? O, ta mish ayns shoh. O. Jees jeu ayn. Jees jeu. Jees jeu ayn. O, fer jeu voish Doolish, yn fer elley voish Rhumsaa. O, ta mish smooinaghtyn. Ta mish toiggal nish. O, ta mish ayns shoh. O. Va mee preaçheil dys peiagh ennagh laa ennagh er dy henney dy vel, cha nel mee son clashtyn veg mygeayrt. Va'n ben ta beaghey heose ayns yn bayr ayns shen, v'ee briaght jeem's, row ee seose cur shilley orrym, Lancaster. O. Ben Lancaster heose ayns shen. Ah, aye, o, ta mish toiggal. O, shione dou yn ven shen. V'ee ayns yn thie ayns shoh cur shilley orrym laa ennagh. O. O, ta mee er ve feer tarroogh son ghaa ny tree shiaghtin. As ta'n cass gonnagh aym's. O. Hooar mee screeuyn voish Kione Jiarg jea neesht. Hooar mee screeuyn voish Kione Jiarg. Leslie Quirk. O, ren oo? T'eh ayns Thalloo Vretnagh. O, vel eh? T'eh giarrey faiyr shen. O, vel eh? Dooyrt eh ta ram argid ayns y çheer shoh. Liklee dy vel. As t'ad goaill ram jeh voyd son keesh. T'eh laccal dy gynsagh yn Yernish. O, vel eh? Yn Vretnagh. Liklee dy vel. Ta mee smooinaghtyn dy vel doodee ayns shen, yes. Ta mee smooinaghtyn shen. O. Bee eh geddyn poosey dy gerrid. Liklee dy bee. As v'eh gra nagh vel doodee erbee ayns shen, agh ta mee smooinaghtyn t'eh breagagh. O. Liklee dy vel. As Walter breagagh, t'eh ec y skeddan. T'eh er y baatey enmyssit Rose of Mann. O, vel eh? O, liklee dy vel. Ta mee jeeaghyn yn oie agglagh liauyr. O. Liauyr, cha nel mee son geddyn mooie nish. Laa liauyr ayns shoh. Cha row mee son mooie ayns yn bayr son tammylt nish. Yn fer geddyn mee mooie ayns yn bayr, t'eh marroo nish, yn fer va goll mygeayrt ayns yn thie shoh cur lesh yn bee dys shin. O, yn fer mooar. Walter Keane. Keane. T'eh marroo, t'eh oanluckit ayns Onchan. O, bee shiu geddyn mooie ayns y tourey? Foddee dy bee mee geddyn mooie ayns yn boayl da'n sleih soie ayns shen, mooie ec yn traid, ec yn dorrys. T'eh. As soie ayns yn grian. T'eh. Vel cooinaghtyn ayd yn traa hie shin gys Baldhoon dy fakin yn sumarkyn? Ta mish smooinaghtyn dy vel. Shen laa mie. Shen laa mie. O, ta moylley jeih lhie nish. O. Dy yannoo yn un red, wooinney. Nagh vel? Dy jarroo t'eh.